2 minutes before. 30 seconds away. Runners. 5 seconds left. Rükulhü Pheseo meta. 2 minutes before. 30 seconds left. Final. Official.